Genesis bung 14. Abram in Lot a hunkhia. Huan Sinar kumpipa Amrafel, Elasar kumpipa Ariok, Elam kumpipa Kedorlaomer, Goim kumpipa Tidal damlai in hichi a hong hi a. Amau Sodom kumpipa Bera a sim uhi. Gomora kumpipa Birsa, Adma kumpipa Sinab, Zeboim kumpipa Semeber, Bela kumpipa leng a sim uhi. Huai tuh Zoar ahi. Hiai tengteng Sidim phaizang ah a pang uh. Huai tuh chi tuipi ahi. Kum 12 sung Kedorlaomer nuai ah ana om ua. A kum 13na in a helta uhi. A kum 14na ah Kedorlaomer leh a kianga kumpipa omte a hong ua. Asteroth Karnaim ah Rephaimte a that ua. Ham ah Zuzimte a that ua. Save Kiriathaim ah Emimte a that uh. A omna Seir tanga El Paran gamdai zul a Horte omna tanpha in a kik nawn ua. En Mispat a tung ua. Huai ahihleh Kades ahi a. Amalekte gam a mi teng leh Amorte Hazazon Tamar a tengte leng a that nawn uhi. Sodom kumpipa, Gomora kumpipa, Adma kumpipa, Zeboim kumpipa leh Bela, huai Zoar kichi kumpipa a pawt ua. Sidim phaizang ah amau sual dingin a pangta uhi. Elam kumpipa Kedorlaomer, Goim kumpipa Tidal, Sinar kumpipa Amrafelte, Elasar kumpipa Ariok sual dingin kumpipa li in kumpipa nga a sual uhi. Longnai khuk in Sidim phaizang a dim a. Sodom leh Gomora kumpipate taikek, a taikekna lam uah khenkhatte huai ah a kia ua. A keloute tang ah a taitou uhi. Sodom leh Gomora mite sum tengteng leh a nek ding tengteng uh la in a paita uhi. Sodom a om Abram unaupa tapa Lot leh a neih teng, a lek leng leh a neih teng toh a laksak ua a paita uhi. Huai apan suakta mi khat a hongpai a, Hebru mi Abram a hilh a. Amah Amor mi Mamre tosaw kianga teng ahi. Mamre ahihleh Eshkol leh Aner unaupi ahi a. Huai mite Abram toh pangkhawm ahi uh. Abram in unaupa sal in a pi uh chih a zak in a inn a piang, aman a chil siamsa mi 300 a pi khia a, Dan khua pha in a delh ta hi. Zan in amau sual dingin amah leh a sikhate a kihawm zak ua, a zou ua, Hoba pha in a delh uh. Hoba bel Damaskas mal lam a om ahi. Thil tengteng a la kik nawn vek a, a unaupa Lot leh a neih tengteng banah midang tengteng toh numeite leng a honpi nawn hi. Melkizedek in Abram a vualzawl. Kedorlaomer leh a kianga om kumpipate zou a, a pai kik lam in Save phaizang, huai kumpipa phaizang kichi ah Abram dawn dingin Sodom kumpipa a hoh suk hi. Salem kumpipa Melkizedek in tanghou leh uain a hon tawi a, amah Pathian tungnungpen siampu ahi. Aman Abram a vualzawl a, lei leh van neipa Pathian tungnungpen Abram vualzawl in om hen, na melmate na khut a honpepa Pathian tungnungpen phatin om hen, a chi hi. Abram in amah bangkima sawma khat a pia hi. Sodom kumpipan Abram kiangah, mite hon pia inla thilte zaw nang kinei in, a chi hi. Abram in Sodom kumpipa kiangah, lei leh van neipa Toupa Pathian tungnungpen lamah ka khut ka zak ta hi. Khauzang khat lel leng, khedap khau khat lel leng na neih himhim ka la kei ding, huchilou in zaw Abram kei hauhsak sak ahi na chi kha ding, a chi hi. Tangvalte nek mang leh ka mi tonpihte tantuan kia lou zaw ka la kei ding. Aner, Eshkol leh Mamreten a tantuan uh la uhen, a chi hi.